Doŋ aman, en awobi ni lwoŋo ni Okore Emmanuel. Emma. Emma. Aman i caa-ni, tye doŋ i front line, tye a reactivating ŋo? Keno. Tam a daddy. An a dok atye apwoye, pien buli me kare-ni, ka pe i supporting kore, kin orwenyo oko. Alright, welcome back. Pwod dok adwogo oko, kin tin dok adwogo i style apat. Man ŋat ame tye aneno waŋ en aber, tye apoyo ni man waŋ en, ka pe obedo Patrick Ojok Okullo atidi mere, pien nen ba pappere, cal i pappere, loko ba pappere, tio ba pappere. Omego Emma, apwoyo ba. Opwoyo. Apwoyo matek. Opwoyo. Apwoyo da. Ber. Apwoyo me yin iye jalo cawa dok itamo ni ko dok obed di. Opwoyo da. Ber. Pol a jo obedo kobo doŋ anaka omac, jo tye kobo ni me keno ame tye trending i, yes, city, keno tye trending i social media, keno tye okelo ayela. Ako, yes, ni pe, yes, ko dok okel the managing director, operations director atidi. Yes. Adwoŋ Patrick atidi mere. So, yes. Opwoyo. Opwoyo da. Opwoyo bino. Opwoyo. Opwoyo matek. Ber. Keno tye otuno ka i the city. Keno tye i the city. Pe omiti jo, awinyo muzee okobo ni ŋo ni gwogi me amac oŋol. Jo pe ŋol ba gwogi me amac. So omio atamo ni pe, wek koŋ wan daŋ koŋ odonyo koŋ ocuŋ kakannoro koŋ. Okay. Yes. So, Emma, aŋeo ni jo ame oneno interview, the first part of the interview, nute kobo kit ame keno ni obino ke into existence. Yes. Aman da peny tye i wi dano ni, oh, keno, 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 keno. Emma, keno tye? Keno tye. Keno tye? Keno tye ame, keno tye kom doŋ oromo yi piny oko. Keno tye i the city. Okay. Nen. Kom keno tye ame doŋ oromo piny oko da doŋ, Oteso Bar, Uhuru Bar gi, kom Rainbow, kwenoro duc, within, Yakina Pacu gi, Kona Bar gi, Yakina Paci. Tye ame keno doŋ tye otuno oko. Okay. Yes. So, Emma, koŋ apenyi ko kiti. Onyo keno dok apokapoka moro tye iye, calo in icande, what you feel, itye wot ineno keno ni apokapoka moro tye iye, kite keno ame tye yat con into existence? Yes, keno ni apokapoka tye iye adwoŋ bat. Okay. And naka an omio abino aya ate kwanyo interest iye. Anwoŋo ryeko moro tye iye. Okay. Yeah, so omio atamo ni no, wek koŋ odwog oko i wi yamo. Okay. Yes. So, Emma, pol a dano ame tye aneni i caa-ni romo penyo ni, "Oh, apokapoka romo bedo i keno-ni niŋo kede keno okene ame tye ni ene?" An atye amito koŋ apenyi koŋ ni, piŋo dano myero owil keno-ni? Keno-ni, actually, reason-nere pol apola ame myero dano wil kede keno-ni. Okay. Pien me acel, keno-ni ene otye kede i kwone apapat, apol apola. Okay. Tye men ame ŋat a ciŋe lalac romo affording. Ŋat a gupu mere tye i dyere dyere romo affording. Wan i singles da. Wun itye i yeyela-ni da. Wan i singles. Wun daŋ tye kannoro ame ŋo? Oridi gire kakannoro. Ineno? So, wun daŋ itye ame ŋo? So, ineno ni tye ni, kit ame tye kede ni, tye ame tye ogwo jo duc. Okay. Tye ogwo jo duc, jo a tye i cene, jo a tye i cene tye i dyere dyere. Itye kobo ni size ere ya? Kom me wellere koŋ. Oh, wellere? Yes. Emma, wel a keno, keno tye niŋo? Wel a keno tye kwone kwone. Okay. Tye welle 80, tye 40, okay, tye 20, naka me 15 tye. Naka keno me 15 tye? Naka keno me 15 tye. Neno. So, keno wa ni, i alubere kede wel a tye kede ni doŋ tye doŋ nwoŋo yin boti. Okay. Yin ineno ni, okay, an amito ŋo? Nyo ni an acalo an, abedo kena, abedo family. An olima icel icel. Olima icel icel. Ni, so, yin a doŋ ineno kwena doŋ yin ipoto iye. Eka ŋo? Yin doŋ itye donyo i kakano. Okay. Yes. So, keno-ni tye kwone kwone, i wellu eno. Then, naka en ame okobo ni, tye ame jo doŋ placing orders oko, tye ame doŋ, pe aŋeo yin en aye nyo doŋ bo. An dok kede mega oko tin. Tye ame oromo yi piny oko tin. An dok kede mega oko. Tye ame nwoŋo koŋ oyubo oko kom minyonyo kom atek aber, ame doŋ olwoŋo ni ŋat to kede. Okay. Neno. But ka da i caa moro, ka tye ame, ka ŋat ame amito inyo daŋ gine ocweye en acweya kom laŋo laŋo, i te ot, oromo da cweye i te ot kano. Pol a jo, neno, obedo koko tutwallere i kan ame an amaro bedo iye ca. Yes. Jo mogo maro bedo i dyewor i wor to bubuku. Owoto nyonyo nya bedo i keno ame jo cweo oko ni oko. Onyo man daŋ nyonyo tye iye. Buli buli moro bedo ber i wor i wor nu tye adep. Pe, mano duc omio otamo ni wek opoŋ kodi line no kodi oduc. Ok. Pe omito kodi jo bed kok ni a ka niŋo, odiki peki doŋ oromo keno jo oko. Yabere oko. Peki cani tye ame oromo jo oko. So, pe otye omito medo peko i kom peko. Ok. Wek kodi opoŋ dogola okene oko ba me nyonyo ka ni ogodo, okwanyo nyonyona oko ka ni ya ogodo no. Man a kom doŋ nwoŋo ocweo acweya ni. Tye ame nyonyo moro pe iye. Nyonyo pe iye? Ya nyo bricks daŋ ogodo. Bricks oto. Lobo, ocwe lobo. Daŋ, so, tye ame omio tye okobo ni keno ni myero yin ibed i keno ni. Keno ni tye ame tye a solving peko apol apola. Ok. Mano me acellere en. Neno. Then, reason namba 2 a myero yin koŋ ibed kede keno ni, tye ni i caa ni kop me makara tye a kelo ayela atek ateka. Wel tye arac ba. Omio jo tye a neno can atek ateka. Te nwoŋo ni ba i caa ni makara ni obedo, olwoŋo ni ŋo? Basic needs. I caa ni doŋ obedo basic needs ame odwogo kodo. Dwogo i akina yin acalo dano tye ni myero doŋ me miyi kwo. Kope manya. Kope i ojoga tye arac. So, otamo ni no, ka i caa ni doŋ wel makara tye a yelowa kiti, koŋ en nwoŋo daŋ en makara da tek ata. Ok, kadi inwoŋ daŋ en makara no. Awinyo jo kono niŋo? Ni ka imoko, ti moko to daŋ pwod nwoŋo pwod pe da waŋ duc. Moko ityeko kibrit acel alurye. Ityeko pe, nwoŋo imoko oko, alyel pi dakika 30, dok te to oko kit eno. Myero dok imok kite moro me ŋo? Me cako dok moko. Itimo ko ikado ni, an dok ikado. Itimo ko ni keno ni lyel non-stop. Mera ni lyel non-stop. Tek kadi icwinyo te lyel oko. Tek kadi icwinyo, nailas. Ok. Neno, so, pe ibedo kede poto cuny nia, ka ni makara na, ka ni pe, ka ni makara welere tek, ka ni kodi ŋo, no. Keno ni en atyeko peko ni no oko. So, Emma, ka kope makara doŋ tye kit yene, en makara alyel i keno ni tye awille niŋo oko? Tye cen adi? Ya doŋ ikelo te lyel, lyel kede paki kede lo. En ŋo, makara? En keno ni kono. Ka doŋ iketo, an aco ka diki ate miyo lyel. O, Michael we, keno wa ni pe tiyo kede makara. Ok. Keno wa ni tiyo kede cuŋ bao. Cuŋ bao. Cuŋ bao kom man, cuŋ en yen ame kom nwoŋo okwanyo i bao ni. Neno. So, omio doŋ otamo ni no, wek ko doŋ odonyo, since kope makara tye ayelowa atek ateka. Wek ko doŋ tyek peko no icel pi luŋ. Yes. Cuŋ bao ni nwoŋo anwoŋo kwene? Cuŋ bao no en no. Poko wunu apoka bo? Kom doŋ da ber ipenyo kit pien ni cuŋ bao no ka yin imito nwoŋo kom doŋ an aene. Ok. Namba cimma tye. Site wa kwene otio tic iye tye. Ok. Kom doŋ jami ducu kom an, an doŋ abedo agam me jami ducu. Ento cuŋ bao ni nyo kwene romo miyo aŋeyo welere? Cuŋ bao ni en tye ocato puko acel tutumia 4 4. Ha? Cuŋ bao puko acel tutumia 4 4. Omio nen atye apori. Man obedo tutumia 1, 2, tutumia 1, 2, 3, 4 nini. Puko acel? Puko acel. Neno, puko acel tutumia 4. Ok. Yes. So, puko acel-li tedo ŋo? Puko acel-li, atye kede customer na moro. En tye otedo restaurant. Customer na ni tiyo kede puko acel. Ento puko acel-li atedo nino 3. Nino 3? Otedo oraŋa mere oko, otedo mogo. And remember, en ame en atedo ni, tye atedo cai, tye atedo lunch, tye atedo na supper. Pien style nyo anyoa ni. Puko acel, puko acel nino 4. Puko acel-li tye atedo nino 3. Nino 3 i, yes, restaurant. I restaurant. So, tye tic ka, yeah, nwoŋo kede tutumia 4. Tye atic kede tutumia 4 i nino 3. Ok. Ame ka itiyo cura acura i dwe 1, nwoŋo tye atic kede ŋo? Puko 10. Ame now, ka iporo puko 10 yene, i dwe 1, puko 10 is how much? That is tutumia 40 da. 40,000. But now, ka doŋ iporo 40,000 kede makara me, ka nwoŋo atic i makara, nwoŋo myero iti kede makara cen adi? Ikodi wel makara tye cani. Mano olako dolle. Ok, ko ni gas tye, ka ni mac tye. Nwoŋo doŋ atic kede gas unit. Cen arom unit. Ok. Ineno? Yeah, so, omio otamo ni tamwa ni obedo agam me peki ame tye i dye city kani cani. And besides, pe otye oneno kadi city kan aken. Otye ame doŋ otio nya. Pien ni, okay, naka jo doŋ tye adwokiwa pwoc i kom jami ame gin ame otye otiyo ni. Okay. Jo tye alwoŋowa i twagi apapat, twag piny apapat, lwoŋowa ni now, myero ŋo? Jami ni wot kettigi. So, i nino 4 ni en, kok keti, man kadi tye pa, mom muŋ tye ki mwaka daŋ. Mwaka daŋ atuno. Ha? Pien ni, alobo doŋ mom nen ni koni yin ibedo single, owulu. Nuto ko pi wan jo, anyway, but otio ko ni kara ba na aluwer kede paco. Paco doŋ ka restaurant ca tye atic kede puko acel i nino adek. Nyuto ni paco doŋ, dano doŋ tye paco. Nwoŋo doŋ romo tic kede aromene. Nen. So, ka ineno momot, inwoŋo ni paco do boti kano abedo ŋo, itic kede anonok, pa abedo bala dano ame ŋo, tye i restaurant nyo ba cukul. Nen. So, bala koketi bala ka restaurant tye atic kede aŋwen, nyuto ni cukul kadi acel daŋ doŋ romo tic kede i nino acel. Nen. Ame ipo inwoŋo ni cukul tye atic kede, tye atedo oraŋa kede uŋa ciling 4000. Eh? So, itye neno kite ame doŋ nwoŋo tye kede. Then, paco, acalo doŋ paco, lubo doŋ size paco nwoŋo, en no. Tye jo okene tye ka i malam, baba ya, atin, atin, jo adek koro apidi. So, mano daŋ tye. Ento opidi daŋ, opidi, wun opidi, opidi nyiŋwu daŋ oballe pi balo makar, mo ni ada twenyowu. Man doŋ romo, dwe acel daŋ nwoŋo itero 4000 oko. Dwe acel nwoŋo itero 4000. Nwoŋo cen omako ka i bot, dwoko, kadi yin itedo ki paco. Awinyi onyo ni di town kan jo tye akoni wel agoro ka nwoŋo ibedo boss. So, nwoŋo mano yin aye idoko boss. I 4000 yin aye iromo doko boss. Yin aye iromo doko boss. Eno. So, okay. Now, ewa. Iŋeo ka ko 4000, iŋeo an style a doŋ mar bene tye. Tye jo mo tye kene me koni nucu, me nucu, nucu, nucu daŋ tye. Yes, of course, giwa ni, wan okoni oti pi jo ducu. Oti pi jo ducu, tye kede dano ame tye kiti, dano tye kiti, dano rom kede dano ame tye ayeyela. Yes, nucu tye. Nucu tye. Yeah. And nucu tye oketo wele 2500. So, aneno ni nwoŋo daŋ pe atimo arac. Nucu puko kara mogi obedo tye aryo, kun ya doŋ iyoŋo wie. Di wi ŋatte oko nyo tye atam daŋ atek, nyo ba an daŋ. Emma, cuŋ bao pe duny tutwalle? Cuŋ bao ka naka gas duny. Naka makar duny. Okay. Yen tedo daŋ duny. Iŋeo duny a jami ni obedo, man gin Obaŋa oyubo. Yeah, but megwa ni, since otio koni obedo pi jo ducu kede pi ber a environment. Megwa ni dunyere tye ame, yes, ka pwod imoko amoka kit yene, aduny atitidi, but in general, aromo quantifying ni keno wa ni duny only 5% of yito. Neno. Only 5%? Ame naka yin ame itye i single room ino acel ino, itedo i ot kano. So, pe te ryemi oko? Ah ah, pe iryemi. Adago kodi tedo. Iŋeo, tye level tye kan ame ka jo bino nwoŋo tedo doŋ tye okure, nwoŋo ŋat tye atedo tye akok doŋ akok i jokon. Ah ah, pe. An akobbi ni tin an adoko doŋ agam me jami duc. Okay. So, yito nwoŋo ko pe daŋ iye. Yito pe iye. Okay. Doŋ, Emma, keno ni ka an myero anwoŋ ko ba i caa ni, nwoŋo aromo nwoŋo niŋo? Keno ni iromo bino i site wa acel tye i laŋet office a jo water. Okay. National Water. National Water kano, ka workshop tye kano, workshop a Muzee. Okay. Tye kano jo cwero bao, timo ŋo, timo ŋo. So, kom teki ineno environment e bao, teki iya i wall fence e office a jo water. Yes, inwoŋo wa kano. Ento gine, kod an nwoŋo atemo kiti. Obul nywagi daŋ romo tic kede? Obul nywagi romo tic kede. Wan obino me gamo peny a jo duc. Iromo bulo nywagi, iromo tolo iye dek. Keni ka nwoŋo myero yin ipenya ko man apenyo. An anyutti kit a myero yin iti kede. Okay. Kit a myero itim kede me miyo tedi capati no. So ka wan otuno i ka bao kano wan openyo yin, onwoŋo komi? Inwoŋo koma. Ka in case koma nwoŋo pe, nwoŋo dano tye oweko i office kano. Okay. Then, namba cim daŋ nwoŋo tye. Okay. So, onyo daŋ iromo tic koŋ i dakika ni me miya doŋ en namba cim oko? Nwoŋo daŋ dok ikobo. O, namba cimma tye 0788. 0788. 433. 433. 933. 933. En eno. Okay. So, en namba cimma tye no. Mano ka ago abino naka aboro. Abino naka aboro. Ento ka amito me director adit kono? Me director adit daŋ tye. Tye 077. 25. 077525. Wek akwan i leb munu, yin idwok i leb Laŋo. 077 25 20 120. 120. Yes. Okay. Onyo kop otye magigi? Kop a kom tye ni, jo atye aneno, wek pe oŋol ba gugi me amac. Okay, jo bin gam ka keno. Jo bin gam ka keno. Okay. Pien jo doŋ tye agamo, kom doŋ tye doŋ oromo yi piny oko. Wun acel aryo moro pwod pe iŋeo wunu no aye, but jami doŋ tye. Yin iloko ba Muzee. Yin ibedo atin a Muzee me namba adi? Abedo doŋ me agiki. Ibedo me agiki? Yes. Yin doŋ igamo doŋ ducu doŋ. Kom doŋ atamo ni wek adol. Apwoyo matek be yin ibedo kede ni atin ni obedo kede Emma, man director atidi. Man obedo wod a Muzee Patrick Ojok Okullo, ineno cal i pappere, lok ba pappere. Kom doŋ jami ducu tye atimo ba pappere. Yes. Atamo daŋ en oye daŋ me tic kede i kare atin ni. Yes. Nwoŋo daŋ wie omako wie. Yes. Doŋ akobo ni ka kop okene tye, yin imiya aŋe at the comment section. De apwoyo matek bene ni kan, if you need to subscribe to this YouTube channel, please hit on that subscribe button. From us to you, we are saying, one love. One love.